Espérant, laso kota ngia asi be ti mbi ti tene tënë na mo na ndö ti tënë so atene nyen laa mo yeke sara nyen ti tene mo sigi na ya ti situation so ayeke compliqué. Tongana mo baa ke nduzu akanga na ndö ti mo, ye kue so mo sara so abloqué. Nyen laa mo yeke sara nyen ti tene mo sigi na ya ti situation so? Mbi ti tene na mo ita, situation so mo yeke traversé so, ayeke mo oko laa si mo traversé situation so ape. Ambeni azo déjà na ndö ti sese atraversé même situation so, avivre même problème so. Mais ala surmonté ni na lege ti mabe ti ala. Mo nga kue mo peut ti tene mo surmonté situation so na lege ti mabe ti mo na iri ti Jésus. Mo baa, tongana mo perdre mariage ti mo, tongana mo perdre kua ti mo, tongana mo perdre santé ti mo, tongana mo perdre école ti mo, Nzapa ayeke toujours capable ti tene akiri na mo aye so kue mo perdre so. Nda ti tënë ti Nzapa so e yeke tene laa, e yeke tene tënë ti Nzapa ti restauration. Nzapa so lo yeke capable ti tene aye so kue si mo perdre, abenyama so mo linda so, lo yeke gue ti zi mo na ya ni ti sigi na mo, ti za mo na milieu ti akota azo. Mbi baa Nzapa ayeke surprendre mbeni zo, quel que soit borongo so mo linda, quel que soit ya ti fukongo ndo so mo yeke daa, maboko ti Nzapa ague ti zi mo na ya ni ti za mo na milieu ti akota azo. Mbi baa so ayeke duti témoignage ti mbeni zo na iri ti Jésus. Mama, nda ti so e tene ke espérant. Na ya ti kue tanga ti espoir ti e ayeke Nzapa. Na ya ti kue tanga ti espoir ti e ayeke Nzapa. Société ake mo, azo arejeté mo. Mais Nzapa, Nzapa angba lakue nduru ti tene lo ya mo. Zo so oko agirisa mo ape, ayeke Nzapa. Ni laa mbi ti tene na mo na ya ti situation so, alingbi mo duti toujours na mabe na Nzapa. E mbi baa Nzapa ayeke sigi na mo na ya ti situation so na iri ti Jésus. Wa, laso na ndapre so, na laso na ngoi ti laso mbi ti tene na mo so ita, wango so mbi ti mu na mo, alingbi mo kiri na mbage ti peko ape. Alingbi mo découragé ape. Lege so mo mu awe so ayeke nzoni lege, ala za ni ape. Continué na fin ti lege so, na lege so mo mu so, gba ti atémoignage ayeke daa. E mo commencé ti wara témoignage oko na oko, oko na oko ti tene mo gue ngbii, mo gue ngbii ti si na fin ni, kota témoignage ayeke bombardé mo na iri ti Jésus. Wa, Jacob, David, na ya ti mbeti ti 1 Samuel 30, verset 1 ti gongo ni jusqu'à 8, Jacob atraversé situation difficile. Hein? Ita, lo gue ti sara bira, na poko so lo hon so, abandi, awato aga mu amolenge ti lo, aga mu awali ti lo, agbi da ti ala tututu, agbi da ti lo oko ape, lo na azo ti lo kue. Mais David adécouragé ape. Na verset 8, David atene, ala ga na ni tënë ti Nzapa ge. Lo hunda prophète Abiathar ti mu Bible ti ga lo, ti gi le ti Nzapa, ti hunda Nzapa na ya ti situation so mo laa mo ga na tanga ti tënë. Azo ti David kue aza ti fa bolo. Parce que lo représenté ye oko ape. Ngba ti lo ani perdre ye kue. Imagine ani perdre wali ti ani. Imagine ani perdre molenge ti ani. Fade ani yeke sara tongana nyen? Mais David ague abaa ndo na mbage ti Nzapa. Tongaso lo hunda Nzapa na verset 8. 1 Samuel 30, verset 8. Nzapa adon ala tene, gue na peko ti azo so. Mo gue gbu ala. Ni yeke blo kanga lege na ala, mo gue gbu ala, mo gue mu aye so kue na maboko ti ala ti mo kiri na ni. Et David amu ambeni akete azo ngba ti atanga ni kue afâché awe. Ala gue, ala réussi, ala gbu aPhilistin so, amu akungba so na maboko ti ala so akiri na ni. E asara si David na a-ita ti lo awara ape, si ala tene ala duti so fade aduti bolo so, ala commencé akue ti tene agonda Nzapa ti David. Wa, na ya ti situation so azo ayeke prêt ti gonda Nzapa ti mo, alingbi mo ti nza na lege ape. Peut-être afamille ti mo kue ayeke he mo, ka mo kono awe so. Ndi ni laa ayeke dutingo tongaso baba, ndi ni dutingo tongaso mama, sara ye so amba ti mo wali asara ma ke. Mo yeke amba ti mo wali ape. Mo yeke princesse ti Jésus Christ. Mo yeke molenge ti Sarah. E Nzapa so mo sambela so ayeke honoré mo na iri ti Jésus. Nzapa so mo sara so ayeke zi kamene na le ti asewa ti mo na iri ti Jésus. Mo baa, Jacob ague ngbii, Jacob aye traversé situation so ayeke compliqué. Alléluia. Na mbage ti peko ti lo Laban ayeke ga na zembe ti ga ti gbu lo na ni. Parce que lo mu amolenge ti Laban, selon Laban lo mu abagara ti ni, lo hon na ni. Na mbage ti devant, ita ti lo Esaü. So ita ti lo Esaü so fade si lo tene lo trompé lo. Hein? Lo mu bénédiction ti lo, Esaü atene lango so ni wara Jacob, ayeke lango so ni fa lo. Jacob atraversé situation. Mais mo baa na Genèse 32, verset 26. Jacob atene: Non, Nzapa ni, na mbage ti peko ni na mbeni solution sango ape. Na mbage ti devant ni na mbeni solution sango ni ape. Mais mo oko laa mo yeke tanga ti solution ti ni. Mo oko laa mo peut sara si ni sigi na situation compliquée. Lo hunda na Nzapa na lege sambela. Est-ce que Nzapa tongana mo bénir ni ape so, ni peut ti tene ni gue na mbeni ndo ape, ni ye si mo bénir ni na ndo so. Parce que ni hinga tanga ti tene alo na mo. Baa zo ti beku. Lo za beku ti lo na ndö ti Nzapa. E Nzapa atene: Iri ti mo ayeke nyen? Atene: Iri ti mo ayeke Jacob. Atene: Non, Jacob laa akanga lege na mo. Za iri so, fadeso a iri mo na ni encore ape. Ni hinga mo na ya wigi na iri ti Israël. Israël, gue. Ye oko ti sango na mo ayeke daa ape. E tongaso Jacob ati kiri, Laban aga kuku na gbe ti Jacob ti sara alliance na lo. Ita ti lo Esaü aga kuku na gbe ti sara alliance na lo. Mo baa, ayeke Nzapa oko laa ayeke tanga ti solution ti mo. Nzapa oko laa peut ti sara si mo sigi na situation difficile so. Mais tant so mo yeke tourner mbage ti mo, mo tourner le ti mo na mbage ti Nzapa, mbi baa Nzapa ayeke sigi na mo na ya ti situation so, na iri ti Jésus. Ézéchias, na ya ti 1 Chronique 20, verset 20. Akodro ota alondo atene ni, kodro gbo atene ni pete go ti lo ani, écraser lo ani, effacer lo ani carte. Oh, alléluia. Mbi tene situation so mo traverser so, mo laa oko mo traverser ape, ambeni azo atraverser awe. Mais mo baa ye so ala sara na lege ti mabe. Parce que ala hinga ayeke Nzapa oko laa peut ti sigi na ala situation ni. Lo hunda Nzapa. 1 Chronique 20, verset 20. Nzapa atene, wala atene, za ga chanter a he bia na mbage ti devant. Tant so lo za azo ti mbrere, lo za azo ti hengo bia, ala koma ti he bia, awato so akoma ti tiri contre ala. Use amu oko apika, ave écraser ala. Use ni atene ala, ala use kue alondo contre ala encore. Asara si Ézéchias na azo ti lo awara siriri, ala sigi na ya ti situation compliquée so ala yeke na ya ni, parce que ala tourner le ti ala na mbage ti Nzapa. Tongana mo nga kue mo tourner le ti mo na mbage ti Nzapa, mbi baa Nzapa ayeke sigi na mo na ya ti situation so mo tambula ti aso na iri ti Jésus. Mo baa, na ya ti mbeti ti Marc 5, verset 22. E yeke na Jairus so kota boi ti Nzapa. Li ti lo aga kirikiri. Lo yeke na molenge ti lo oko, so molenge ni akui awe. Situation compliquée. Lo yeke sara tongana nyen ti wara mbeni molenge? Mais lo hinga ayeke Jésus Christ ayeke solution ti asolution. Jésus Christ ayeke tanga ti espoir. Lo za be ti lo na ndö ti Jésus Christ. E tant so lo ga lo baa Jésus Christ, Jésus Christ ague asambela na ndö ti molenge ti lo si lo sigi na ya ti situation so azo kue ati ti étonner. Abaa kuâ so asi na ndö ti Jairus, asi Jésus Christ agboto kuâ ni. Mbi baa kuâ so si alinda ya ti fini ti mo, kuâ so alinda ya ti carrière ti mo, kuâ so alinda ya ti sewa ti mo, kuâ so alinda ya ti mariage ti mo, Jésus Christ ayeke gboto ni ti tene na ni si fini alinda ya ti sewa ti mo na iri ti Jésus. Ayeke nzoni ti tene mo sara ti Jairus. Kara mbage ti lo. Hunda na lo. Fade lo yeke zi mo. Lo yeke nduru lakue ti tene lo ya maboko ti lo, lo ga lo nduru lakue ti tene lo gbu mo si lo ya mo na nduzu. Mbi baa Jésus Christ ayeke ya mo na nduzu. Nyen laa mbi yeke sara nyen? Hein? Mo baa, ti tene mo sigi na situation so, alingbi ti tene mo tourner le ti mo na mbage ti Nzapa. Quelle que soit situation compliquée so mo na ya ni so, tourner le ti mo na mbage ti Nzapa, e Nzapa ayeke mu na mo lege ti tene mo sigi. Ni laa, tongana mo yeke décourager, tongana mo yeke fatiguer, tongana ngangu ahunzi na mo, Jésus Christ ayeke lakue nduru ti ku mo. Jésus Christ ayeke tanga ti tene so, ayeke tanga ti espoir ti mo. Baa na mbage ti Jésus Christ. Mo perdre étude ti mo awe, baa na mbage ti Jésus Christ. Mo perdre mariage ti mo awe, baa na mbage ti Jésus Christ. Mo perdre santé ti mo, baa na mbage ti Jésus Christ. Mo perdre sewa ti mo, baa na mbage ti Jésus Christ. E Jésus Christ ayeke sigi na mo na ya ti situation so. Espérant ni ngba lakue ti mo ye fade yeke témoigner na iri ti Jésus. Ciao.